Mangkonyo ku ciptake kan sehubungan dengan apa namanya, mungkin banyak masyarakat nih, kalau masyarakat Palembang terutama ya banyak sudah tahu. Ado ya, cuman ado sebagian belum tahu ngapo patung Iwak Belido tu ditaruh di situ. Itu jemur. Ha? Salam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, tadi sudah ngobrol soal Belido itu, eh, Mang Jai? Iya. Jadi, rupanya Mang ini sebenarnya sudah banyak nyiptakan lagu, Mang Jai, eh? Banyak, ada 60 lebih lah sekarang ini. Ya, kalau kemarin kan baru 60, ini sudah ningkat lagi. Wah. Antara lain lagu apa tuh? Lagu Juriat Palembang yang Ayu. Terus, Cek Molek. Cek Molek. Yang ngetop-ngetop itu, eh? Ya, terus Warawiri. Warawiri. Kondangan. Pempek, Pempek Palembang. Nah, Pempek Palembang sudah dari tahun 2020. Ya. Nah, itu. Nah, kalau yang lagu Iwak Belido nih? Nah, ini lagu pertama aku. Ini pertama kali nyiptakan lagu? Ya, lagu Iwak Belido ini. Tahun berapa lah itu? Tahun 2019. 2019, berarti 2019 Mang Jai itu pertama kali nyiptakan lagu yang Iwak Belido ini. Iwak Belido. Nah, dari mano pacak biso ado inspirasi nyiptakan lagu Iwak Belido tuh? Inspirasinyo ya Belida ada apa? Belida, ada lidah apa? Lidah. Jadi kan mak ini, jadi ya, terinspirasi dari mungkin banyak masyarakat, kalau Palembang ini kan, masyarakat Palembang ini mungkin banyak yang tahu, sebagian mungkin ada yang belum tahu. Iya. Apolagi wong dari, pendatang dari luar kan. Mungkin betanyo kali, "Apo iwak apo itu?" Iya. Sudah itu ngapo dijadike tugu di BKB ini? Nah, dengan itu kulo buat, ciptakanlah lagu yang berjudul Patung Iwak Belido. Dua ribu sembilan belas. Jadi kalau ini diresmikan kapan ini? Patung ini? Hah? Diresmikannya kapan patung ini? Apa tahun-tahun 2019 lah? Nah, patung. Nggak tahu tahun berapa ini. Iya, pokoknya pas 2019 kamu nyingok patung ini. Yo. Nyingok patung ini. Yo. Baru inspirasi iwak, buat lagu Iwak Belido itu. Yo. Oh. Kalau ini pertamanyo tu, syair pertamanyo apo tu? Ingat dak? Apa? Syair pertamanya lagu. Oh, syair. Jadi aku tuh menceritoke seolah-olah aku berjalan-jalan. Oh, idak belari berarti. Idak belari. Jadi aku berjalan-jalan ke Benteng Kuto Besak. Nah, aku nyingok patung. Nah, patung Iwak Belido. Nah, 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 nah. Jadi aku betemulah dengan turis, dengan bule, ya, dari mancanegara. Nah, bule itu betanyo. Nah, patung apo itu? Katonyo kan. Itu apa? Katonyo kan. Ya. Nah, itu patung. What is that? Iyo, patung Iwak Belido. Ya. Nah, jadi kan dio tuh kan jadi patung Iwak, aku sebutkan patung Iwak Belido yang dibuat untuk pempek Palembang, untuk kerupuk kelempang. Nah, itulah. Kareno kan makanan khas Palembang ini kan pempek, pempek, ya, pempek Palembang, kerupuk kelempang. Ya. Nah, itu. Nah, jadi bahannyo itu yo, yo inilah. Dulunyo iwak. Iwak Belido ini kan kalu dulu kan dibuat wong bahan untuk muat pempek, muat kelempang kan. Nah, cuma sekarang ini kan lah langka sekarang ini. Kalupun ado mahal harganya tuh. Jadi mangkonya sekarang ini masyarakat di Palembang ini terutama muat pempek, istilahnya itu kelempang dengan iwak tenggiri, iwak parang-parang, iwak gabus, gitu kan. Lah masih ado. Pernah nyelam, Bang Jamal. Kalau nyelam enggak pernah, kalau lagu pernah. Iya. Lagu Iwak Belido, kan? Nah, lagu Iwak Belido ku ciptake kan sehubungan dengan apo namonyo, mungkin banyak masyarakat ni, kalo masyarakat Palembang terutama yo banyak sudah tau. Ado ye, cuman ado sebagian belum tau ngapo patung iwak belido tu ditarok di situ. Itu jemur. Nah, jadi tejemur di situ. Itu mangkonyo ku buat biar masyarakat tau, terutama wong-wong yang dari luar itu kan. Iyo, sekarang ini agak langka barang itu, iwak belido itu, ye. Kalu dulu yo itu lumayan banyak. Kalaupun sekarang, kalaupun ado jugo yo mahal hargonyo. Jadi yo masyarakat Palembang ini yo intinyo yo muat pempek ini yo dengan bahan iwak tenggiri, iwak gabus. Nah, iwak gabus ini biaso di wong Palembang nyebutnyo iwak delek. Nah, iwak delek. Ado iwak parang-parang, iwak kakap. Nah, itulah. Kalo belido tu dibuat pindang juga lemak. Lemak itu. Siripnyo apalagi kalu digoreng itu kan. Kalu palaknyo paling lah yang, kalu dagingnyo banyak tulang memang itu. Heeh. Kalu palaknye tu biasenye dicocop. Iyo, dicocop. Jadi cerita lagu tadi, apo lagi selain jalan-jalan ketemu turis? Isi lagu tadi. Dio betanyo, jadi ku jelasken. Itu kan bahwa ini adalah iwak belido. Nah, jadi iwak belido yang dulunyo untuk muat kerupuk kelempang, ya, pempek Palembang. Ya. Nah, jadi kalu ini patungnyo. Nah, ini patungnyo ini. Tugu, kalo tugu, bahasa dia kan tugu, tugu iwak belido. Tugu iwak belido. Nah, kalu penyebutan tu sebenarnyo bahasa Palembangnyo belido bener, e. Nah, kalu bahasa Indonesianyo apo? Belido, ya. Belida itu. Belida. Artinyo apo kiro-kiro belido tu? Ya, belido tu iwak. Iwak. Namo iwak. Oh, namo iwak. Jadi kalu anak iwak belido itu putak namanya. Iyo, kan kalo cerito barang tu kan ado barang, ado tumbuh-tumbuhan, ado hewan tu kan berhubungan dengan badannyo. Kalo cak duri, banyak duri, namonyo durian tu kan. Iyo, iyo. Duren, kalau Palembang. Duren. Nah, kalu yang ini belido ni apo artinye tu kiro-kiro? Ya, belido pokoknya namo iwak itu. Namo iwak belido. Belido. Ya, kalu dio besak namonye iwak belido. Ya. Ikan belida katanya kalu orang Indonesia, orang Jakarta bilang, kan? Di daerah Moreh ini malah belida tu. Hah? Belida. Belide. Nah, kalo orang-orang ke daerah kabupaten, ya seperti daerah-daerah yang daerah Lahat, misalnya, itu belide, bukan itu kan? Nah, lagunyo cak mano tu, Mang Jai? Lagunyo, lagu Iwak Belido tu. Cubo nyanyike tanpa musik. Bisa dak kalu tanpa musik? Bisa. Cubo, mano kira-kira? Aku bejalan-jalan ke benteng Kuto Besak. Aku nyingok patung, patung iwak belido. Aku betemu bulek dari mancanegara. Bulek itu betanyo, "Apo namo patung itu?" Oh, itu. Aku jawab, "Itulah, itulah iwak belido yang biaso dibuat wong pempek Palembang." Aku jawab, "Itulah iwak belido yang biaso dibuat wong kerupuk dan kelempang." Segera dapatkan kaset dan CD-nya di toko-toko terdekat di rumah Anda, tapi jangan Anda cari di toko bangunan. Kalau nyari di toko besi dak katek. Tidak ketemu. Nah, ini lagu ini sudah apa, di beberapa platform digital, ya? Tadi, jo, apa sudah? Apa kemarin belum? Juga sempat dicetak CD, ya. CD. Nah, itu. Itu jadi, ade aku bagi-bagikan bae lah. Kalo album, sudah muat album, Mang Jai ni, belum? Album, taruh di YouTube lah. Oh, taruh di YouTube. Kumpulan lagu Mang Jai, ya. Oke, jadi itulah cerito tentang iwak belido. Iya, YouTube-nyo Mang Zai. YouTube-nyo Mang Zai. Nantikan konten berikutnya tentang Mang Zai. Ah, oke. Kita dengar dulu. Aku bejalan-jalan ke benteng Kuto Besak. Aku nyingok patung, patung iwak belido. Aku betemu bulek dari mancanegara. Bulek itu betanyo, "Apo namo patung itu?" Aku jawab, "Itulah iwak belido yang biaso dibuat wong pempek Palembang." Seng kuto besak. Aku nyingok patung, patung iwak beli